Selam, paalı dostlar. Neçin söleerlär yalan? İlk, zerä onnar da hep ölä insan bizim gibi. Biz söleeriz mi yaşamamızda yalan? Biri-birimizä, kendimizä, Allaha, beki biz yazêrız yalan, okuyêrız yalan. Onnar da hep ölä insan bizim gibi. İkinci, neçin? Zerä onnar, hep nicä hepsi insannar, çalışêrlar göstermää kendilerini taa gözäl hem taa dooru, ne kadar haliz var. Biz yalan söleeriz, açan dooruluk bizä uymêêr. Açan biz beenmeeriz dooruluu. Da biz ya söleeriz sadecä yalan, ya da karıştırêrız, yapêrız bir manca, karışık yalandan hem dooruluktan. Ani o göstersin bizi taa islää, taa fikirli, taa akıllı, taa kaavi, taa zengin hem taa çok başka işlär. Hem üçüncü, neçin? Zerä onnar isteerlär, onnarı beensin taa çok türlü insan. Bakın, te bän nicä varım. Kimseydi beni sever, kimseydi sevmeer. Ama beni taa çok insan sevsin deyni, bän lääzım söleyim nasılsaydı, o beki dooru, beki diil dooru, neyi seveceklär türlü insan tipleri. Bunnar da, bunnar da, bunnar da, bunnar. Da söleyeräk bunu, önemli diil haliz benim bakışım. Bölä kimsey düşünerlär hem yapêrlar. Sevgili dostlar, biz yaşêêrız yalan dünnedä. O dolu yalannan. Taa duumamızdan ölümüzä kadar yalannar dolayanımızda var hem olaceklar. Neçin? Zerä günah var bu dünnedä. Bibliyada, Allahın lafında yazılı, ani açan günah girdi bu dünneyä, şeytan aşırı, Adam, Eva aşırı, o zamandan beeri yaşamamız dolu kahırlan, ölümlän, yalannan hem başka çirkin işlärlän. Da kurtulmaa deyni onnardan, başlamaa paklamaa deyni canımızı, fikirimizi, yaşamamızı, lääzım gelelim Allaha. Sadecä O var nicä paklasın. Sadecä Onda var instrument paklamaa deyni bizim canımızı. Bilersiniz mi, ne o? O İisus Hristosun kanı. Sadecä birisi var bütün dünnedä, kimdä yok yalan. Biz hepsimiz yalancıyız. Ama var sadecä birisi, bir kimseydi bu dünnedä, kim hiç biricik tä yalan sölämedi, hiç düşünmedi, hiç yapmadı bir kerä dä yalan. Yalan hiç yok Onun naturasında da. O İisus Hristos. Allah. Onda var bütün kuvet. Onda var hepsi bilgilär bu dünnedän. O diil lääzım çalışsın göstermää kendisini taa islää hem taa fikirli, ne kadar O var halizdän, zerä O artık Allah, O hem büük, hem üüsek. O yok ne saklasın. Sevgili dostlar, biz neyi ayıracez? Bu dünnenin yalannarını mı, osaydı Allahı, Onun lafını, Bibliyayı hem diveçlii? Ayırarsaydık dooruluu, Bibliya söleer, ani biz dua edelim bütün ürektän da söleyelim: İisus Hristos, afet benim günahlarımı, ver bana eni yaşamak, diiştir benim fikirimi, bän isteerim yaşamaa Sana deyni. Bundan sora okuyalım Bibliyayı. Gidelim kliseyä. Başka insannarlan paylaşalım bu haberlän. Da ölä yavaş-yavaş inanımız büüyecek. Canımız paklanacek. Dooruluk olacek. Sän neyi ayıracan? Bu dünnenin yalannarını mı, osaydı Allahın lafını, Bibliyayı mı? Bu biricik kiyat bu dünnedä, angısında yok bir dä yalan laf. Allahın lafı. Onu yazdı kendisi Allah. Sarmaşacan mı ona? Okuyacan mı onu? Sevecän mi onu? Osaydı o sendä evdä beş parmak tozlan mı örtülü? Yalannarı okuyêrız, haberleri okuyêrız, propagandaları okuyêrız, türlü işlärlän doldurêrız fikirimizi, yalannarlan hem boş-boş işlärlän, Allahın lafını da, duayı, İisus Hristosu bir tarafa brakêrız. Bu olay katastrofaya getirecek. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bu video İi Çoban kanalında Bibliya için, hem dooruluk için, hem dooruluk kaynarcası için, İisus Hristos için, koyun layk, yapın repost, yazın komentariyi. Kalın saalıcaklan.